Чаа, мен-даа Хойт Байыр оглу Болду деп кижи-дир мен. 1975 чылда төрээн. Мен болурда аалдың дөрт дугаар оглу. Ачавыс Байыр деп кижи болур орта, борта Сеңгел сумунда хөй чыл ажылдап турган, ам чок апарган, Бурган оранында. Хойт деп сөөк маңаа чүге келген дээр орта, бо Сеңгел тывазы, мында чурттап турар тывалар бижик-үзүк херек болган. Ол үеде канчалган дээрде, бо даа, ону баштап турган, бо хезиринде Сарыг даа дээр бис, бистиң тывалар. Идимчап деп лама бо чүмениң чуртундан баргаштан, бисте болур орта бо Дөрбет чурту дээр. Увсунуң чурту, ам-даа хезир бо бистиң бо шагдан болза. Ол чурттан баргаштан дем лама чалап келген. Лама чалап келир орта, ол ламаны эдерип, беш өг көжүп келген. Ол беш өг көжүп келген өгнүң улустарын болза хойттар деп адаан. Угу болур орта дем дөрбет деп айтыр. Моол хойт. Дөрбет. Бурун шагда болза мончак дээр турган, оларны ам көк мончактар деп болуп айтыр турган тываларны. Ынча болуп айтыр турган. Уранхай дээр орта бисте бо Таңды деп чурт бар, бис оларны уранхай дээр бис. Бистиң тывалар база ону уранхай деп айтыр. Таңды дээр бо бистиң як бо Баян-Өлгейниң чуртунда чурттап турган ындыг моол дылдыг улустар. Ону бис уранхайлар дээр бис. Ооң соонда бис болурда тыва деп башка, дегилер болурда уранхайлар дээн ындыг ижи башка чүмеден чоруур. Ол улустарның дылы, чугаазы болурда моолдаар. Эгезинде тыва дылдыг турган деп улустар айтыр, бурун улустар ынча деп айтыр. Эгезинде тыва дылдыг турган, оон дем моол улустарга катчы аралажыр болур, моолдан хош чугаалаар болган. Сеңгел чурту дээрзем, үе-дүптен бээр-ле бо тыва деп бо черге турган шагдан баштаткаштан-на борта чурттап турган. Эң-не сөөлүнде казактар келген, бо 1940 чылдар казактар келген деп айтып. Моол дылдыг улус болурда база-ла ол шагдан бээр турган-ла. База-ла ол тываның аралажып деп моол дылдыг улустар база ол үеде тыва турган шагдан бээр-ле кады чурттап турган. Соңгу үеде айтып чораан Сеңгел тывазы болурда угда чурттаан, ада-өгбе шаанын чеже үезинден бээр чурттаан чери бо Сеңгел чурту. Ооң 1930 чылдар, 20 чылдың адаа, 30 чылдарындан баштаткаштан казак деп чурт кирип келген. Бо болурда Кыдаттан кирип келген. Кыдаттан кирип келгештен борта бо Сеңгел сумунуң тываның ноюнунга, як бис бо черге кыштааш, дем Алдай чуртунда хар улуг чаар. Бис аңаа мал агайывыс малдаарга бо кыжын чуттан болбайн-дыр. Бис ам борта кыштагаш, чайын болурда дедир Алдайывыска барып орта чайлап туракай деп мындыг аразында чугаа кылгаштан, ооң соонда борта кээп кыштап турган. Ол кыштаар черинге демги ам черниң чүмезин төлээр турган. Бистиң моол чугаада татвар деп айтыр, ол черниң, демги ам черге малын малдаан, мал кайлаан ол чүмезин албан салыын төлээр турган. Муну ынчап тургаш, ол бир чылдың келирде беш өг келир, база келир чылгызының соонда 10, 20 өг дээш-ле бир-бирзин эдертип келе-келе, оон бо черге чурттааш, оон казак деп чуртун деп билгенде ынча айтыр. Муну бистиң улуглар болар деп чугаалап турган. Чүгле бо Сеңгелде дээр орта 10000 кижи бар хезир. 10000. 10000 кижи бар. Сумунда чурттап турар. Ооң ам 2000 ажыг-ча кижизи тыва, башказы, башка улустар барык дооза казак. Казактар ам 8000. Моолдар, дөрбеттер дээрде бистиң бо Сеңгелде чүгле казак биле тыва чурттаар, башка моол, дөрбеттер чок. Сеңгелде тыва сөөктер дээр орта база ам хөй-ле. Мончак дээр бир улуг аймак деп айтыр. Бисте ам Ак Соян дээрзи бир улуг аймак. Кара Соян деп бир улуг аймак дээрзи, мындыг үш бөлүкке үлеттинип турган үш улуг аймак. Соонда ол Кара Соянны Кара Соянның ноюну кижи чагырган, Ак Соянны Ак Соянның ноюну, дем Мончакта болур Мончактың ноюну, үш улуг ноюн чагыртып турган. Соонда Моолдуң демам баруун чүктү чагырган улуг Моолдуң база бир нояны ортомча катап чагырттынар турган. Демам Моолдуң чурту бо бистиң бир шагда манчының чүме чагыргазы дээрзинге кирген болуп турган, 200 чыл орта турган. Ол үеде яг демка ындыг чагырганы деп, орта Сеңгел дывалар ындыг үш ноянның чүмезинге чагырттынгаштан, унуун бээр демка баруун аймакты чагырып, Моолдуң баруун аймаан чагырып турган Хоптунуң ытыга харынга турган деп айтыр. Ол манчының демка нояны ортомча демка улустарын чагыргаш, орта катчып турган. Ынчаарда демам хара соян дээрге, хара соянның иштинде хара соян, хара сал, хара төш дээр. Ак соян дээр болза, ак соянның иштинде сарыглар, бургууттар дээштен база демкам белиглер кирер. Оңушта база ак соянның көвей салбырлар бар. Мончактар дээр орта, мончактарның иштинде чалаң демкам көйүк дээр, көйүк дээр болза, көйүктүң иштинде тос үлеттингеш чоруй баар. Иргит дээр, иргит дээр болза, иргиттиң иштинде тос үлеттингеш чоруй баар. Чаг дыва дээр, чаг дыва дээр болза, чаг дываның иштинде беш үлеттингеш чоруй баар. Дээштен деп база көбей-көбей. Ол демам аймактың иштиндеги демам улустарның ам чүмези деп айтыр болза, ол улустарның сөөгү, сөөктери. Ураңхай дээчилер, ол ураңхай дылында айтыр болза, бо ындыг дагның кижизи дээн ындыг чүмени база айтыр турган. Дагның, дагга чурттаар улустар ам ол шагда орта чалаң аңнаар-меңнээр, унуун аңның кежинден чалаң ындыг чүме кеп даарап алгаштан кедер, ол кепти көөр орта демам орлук болган деп айтыр, элей берген чүве кептиг деп көстү бээр. Оон соонда ону ураңхайлар деп чап айтыр турган деп чап чугаалаар. Ураңхай чуртунуң девискээрин мен база бир бо Моолдуң бир төөгүзүнден бижип каан черинден номчуп турда, бо ам Шинчаан уйгур деп асты Кыдаттың. Кыдат оранның бо Шинчаан уйгуру, унуун бо казыр Алтайский орустуң, оон соонда бо Кызыл Тывазындан киргештен бистиң Моолга кирип келгенде, бо Хөөскүлдүң чурту. Унуун соонда Хөөскүлден бо Упсунуң чуртундан катчып келгештен, Хоптунуң чурту киргеш, оон бо Баян-Өлегейниң чурту болур деп мынчалдыр ураңхайлар чурттап турган чурт. Амырсанаа дугайында база бар. Амырсанаа болурда демам Кыдаттың ол манчыга хамаарышкаштан орта чорупкаш, соонда болурда манчы ноян дем Амырсанаага база бодунга дем бир ындыг чүме тургузуп бербээн боор турган. Ол унуун болгаштан Амырсанаа болурда моол чахалаш, оон соонда бодунуң демам чагырар улус деп автономия тургузуп алыр дээштен, Моолга кирип келгеш, оон соонда Моолга кирип келир дээр орта артындан база чаалашкаш, оон соонда демки кижиниң ол шерии, аът-малы демкам четишпейнен, баар дээн черинге четишпейнен, орта бистиң бо ам бо Сеңгел чуртунуң соңгу чүгүнде Арылталгаа деп чери бар. Хураан көл, Кодан көл деп айтыр болду. Оларның хунду бажында арга-ыяштыг ой чер бар. Анда Чыгыштаан деп айтып турар. Орта демам кижизин, чаа-чалбакка бертинген-кемдээн улустарын эмнеп-домнап экиртип алыр херек. Мал чивезин эки семиртип, дараа дагын чүмеге чаалажырынга белеттенейн деп, ол чүк-чүгүнден кижи келбес, Алтайның бедик даа дуглап калган, чүгле бетинден бо Хомду өрүлеп барган чаңгыс чарыктың аксындан баар, ындыг-ла чиве каржыр болбас, ол бедик харлыг дагдан ажып келир кандыг-даа чиве турбас. Ол үчүн орта чеп 2 чыл дем бистен болурда чаштып, орта 2 чыл орта деп турган деп айтыр. Унуун дагын амды чаалажыр болгаш аразында база дем казактар кирген чери база бар. Ону ынчап келгештен, казактан качыыштан дагын демка манчыга чаалажыр дээрде база четпейнен, унуун олдай казактың черинге база барган. Казактың черинге база баргаш, унуун олдай орта баргаштан, дем шериг чивези төөзү доосту шамды чаа-чалбактан кандыг-даа киржир чүве чок болгаштан, оон казактың черинге барып орта чаштып турган деп мындай төөгү база бар. Амырсанаа хотгойт деп айтыр. Хотгойт дээрзиңге бо Моолдуң Хөөскүл аймактың чуртунда ол чурттап турар улустар бар. Ол болурда дем Амырсанааның шериинге база мынча бийдерип чорушта оларда калып калган улустар. Ол яг-ла дем-ле баруун, бистиң Моолда болурда баруун моол деп айтыр, баруун моолдар дээрзи дем ураңхайларга бар. Ном-чагааларда болурда моол дылга домактанып турган деп айтыр. Мен бодап турсам, дыва дылга домактаныр турган бе деп бодаан. Ол чүге дизе, Амырсанааның чоруп турган чери чалаң дываларның чурттап турган черинден ол чаа-чалбак кылып чораан. Улуу база Казахстанга барып, ол казакка дем кирип турган дээр орта. Дем казактан база дылдажып тур дээр сен, тыва дылдыг кижи болса-ла казактан дылдажып. Оон башка шевер моолдажы бээр кижи болса, казактан база казакка аралажы албас-ла. Оон ол тыва кижи турган болса, магат чок дээр мен де. Бодумнуң бодалым. Ийе. Школада тыва дылда башкылап турар. Бисте болурда биче-бичии аңгы деп айтыр. Бир дугаар бөлүктен беш дугаар бөлүкче тыва дылда айтып турар. Ага. Оон соонда бештен өрү ам 12 бөлүк төгсөр. 12 бөлүктен оон соонда сургууль дем доозар. Че, мындай чеди бөлүкке барда айтыр. Дем аразында чон иштинде чоруурда да дөмей өөренир. Сөс дөмей. Бисте болурда ам кады чурттап турар болгаштан аралай чугаалай бээр, болурда сөстер дөмей ышкаш болбас. Шевер тыва дылдан чугаалаар болса база дөмей эмес, башка. Тывалар эвээжеп калыр дээр болурда ол Сеңгел тывазы бо бурунгаар чуртка көже берген. Казыр бистиң бо Селенге аймак, Моолдуң Селенге аймактың чуртунда база бир сумун чедип барган. Ам-даа бар, ында бо Сеңгелден көжүп баргаштан-даа чурттап турар. Баруун-Бүрен дээр сумунда. Селенге аймактың Баруун-Бүрен дээр сумунда. Ында бо Сеңгелдиң тывазынче база 2000 ажыг тыва ында чурттап турар. Ол чүү, ол Селенге аймактың Зүүн-Бүрен дээринде, Баруун-Хараа, Зүүн-Хараа дээн ол кожуун деп чурттап турар сумуннарда шупту-ла тывалар. Ол манчы кижиден башка кижини шупту-ла шуут кыра беришет. Олар төөгүзүнде бар. Бистиң бир кырган, бис эневис деп айтыр бис, улуг. Мен бичии 12-13 харлыг турарда ол 70-80-че харга келген кырган чандыг улуг угбавыс турган. Ол кижи чугаалап олурарда, манчылар шупту чедип келгештен, намдайты мындыг аът терге деп айтыр. Ол аът тергениң ам дугуюн ажа барган улустарны шупту, оолдарны шупту-ла бажын алгаш одура хаптар деп, ынча деп чугаалап. Аалдың өдээнге, аал-аймактың өдээнге кирип келирде, шупту-ла ону, чүү кандыг кижи турган, ону кыргаштан, мал-хайын алгаш-ла чоруп. Ынча деп чугаалап. Алдай, ам бо Сеңгел тывазы болурда, ол Алдай тывазы деп айтыр, бо Кыдаттың тывазы, олар шупту аразынча мынча көжүп, чайгы шагда болурда барып Сеңгел тывазында чайлаар, кышкы шаг болурда ол Алдай тывазы Сеңгелде кээп кыштаар, мынча аразында шупту чоруп турган улустар бир шагда. Оон соонда бо Моолда коммунизм кели, кызыгаар деп чүве токтаазынга ижи бөлүк чоруп. Сеңгел тывалар болурда чүгле дем ам малын малдаар, мал-маганындан амыдыраар. Ийе. Ол эки малдыг улустар болса дем шыгара дээр бис. Шыгара болурда бир 300-400, 300-че бода дээр бис, ам чылгы, инек, теве дээн, хой-өшкү демги 500 малын малдап амыдырап турар. А бо чүгү чонун-даа амыдырап турар. Мында кезде башка төрениң болгаштан арай бир кылыптар ажыл турбас. Тываларга ындыг ажыл бербейн турар бе? Бербес. Чүгле дем ам тыва школада ында-ла бир каш башкы башкылап турар. Башка Аныяктар дем ам сургууль төгсөр, оон соонда шупту-ла дем ам бурунгаар ал калгаш чоруй баар-даа бар. Олар билири база-даа ол демки ам тываларның чурттап турган ол чуртталгазынче башка-башка-ла. Дем ам ол бедик дагдыг, дем биш Худаның кыдыынче чурттап турар тывалар болурда, олар билири эки. Хараатының тывалар деп айтыр бис бо. Хараатыдагы чуртталгалар болурда, чүк-чүгүнде база көвей аалдар бар, оларның билири сана бичии таары.